Ole dadinggu, takaloraate bata patabokana ne acara Pamaringi Ate ne channel YouTube YKB Sumba Penewe Wejewa. Toma data renge po ne lina Murida Morobi Yesu Kristu, menda kata dengi betul pegata, awalna nyau matua, kata wai ge sebaya da. Meda kata sebaya. Ala Ama ma, ane na sorga dana, Mori ma Morobi Yesu Kristu. Pamalangi lang takaw o Ama, nyange-nyange baw dandang Ama. Dia na we dimna ne ma Ama, Ama pakako ne ena kaloga tole kama, doro pawisi kima we, mono doro pande kima we. O Ama mane sorga dana. Ngarakua na we bang pakako ene kaloga tole kama. Oro kalo ate da sapoko mo we Ama. Mono ne bina ne Ama, gai kama rengena we, kama kananu ge lii manowarana, limagu. Yako ma manakata maneilo, gai kama pande ge nene lii manowaramu, mono kama puisi Ama, kama pakako e tilu tole kama. Ua opi madi ngarakua na sala bokala ma Ama, oro ngarana ana mane mu, oro Yesu Kristu, tagulisu, tagu kama. Pama pepene ge sebaya ma. Amin. Ole dadinggu, lina Murida parengeda ne lodo, tade kewai ge wali buku renungan Wasiat, ne katowana we lungguina we: Rawi ge ne pandali denga. Tade kewai ge wala Pengkhotbah kaupu aka 1, mata aka 1 dukini na mata aka 11. Taka patanda da pakananda ne lodo, na mata aka pondona. Lungguina we lina Murida. Ngarakua na we pandopa denga we. Nia we kanda pateki atapia. Mata nda bekuta ba eta, katilu nda mbenuna barenge. Ole dadinggu, pamanowar na Murida Morobi Yesu Kristu, na ata adadi muri ne bina ne e, na mapande kaiwe ba tekiwa ata kakorunu. Na nya bana ata, bana talue ba katika lolona ba runu eta we ne HP, palangi da pa ina pa ama, ne beimbolo, padona, patorona. Badana pa akawi na ata awaina tidi ndongan. Wai ata a eta we ne beimbolo, ne HP, oro mbei na eta we berita, ba apa we ne amarawi. Wai domo kaiwi ata atorona HP atorona beimbolo, mana talarangge ne berita, mono ne papangedana, mono apa we ne amarawi. Nggae nanggu kana pande kaingge namme ata wadek. Ngaranduka na we ne we, na ndeka na rapa mono kaloga. Takana talu domo na ata. Badana, bada pa arekawa, bana eta mono bana renge we ne ngarakuan. Lina Miori na teki we. Mala na atapia na rawi di ngarakua pandopa dengan. Mata nda bekuta ba eta, mono katilu nda mbenu na barenge. Atapia na pawili lapata bana ndekawi na rapa mono kaloga, ba eta mono barenge we ngarakua amarawi. Na talu we ne berita ne amarawi, parenge, inda budi marawi kina we. Taka ne amarawi, na pando-pando bawe. Taka dapa enga ndekawa na rapa barenge we ne parenge banda. Lina Miori na manowarana tilu ngaranduka. Papakako ene andoma pandopa denga. Taka badeku kongge, ngarakua na we heti, daki ndali na we. Lina Miori na tua we. Ngarakua na we heti mangondali na we. Ole dadinggu, ito akodo da, karena mapande we ba ata pande. Kada mele padegu kana takakadona ate papangeda apande, papeti we ngarakua amarawi. Ka apa-apa we paeta mono parenge, kata pende we, kata peti we. Nggaina nggu kamangondali na we, panduwa dengana papangeda, mono kanggolo panda atenda. Karena mapande we bata ata amanoto anda, arosa kana miyu. Na mapande po we pata pakako nda tole kana. Mono na rapa, nggaina nggu ngarakua parawi na. Kanda kareka nandi, taka mangondali da. Tuba panduwa dengana, mono panggelara dengana we ne pande. Amin. Meda kata sambayang. Pamalangi long takaw o Ama ma ane na sorga dana. Matada mono marenge mango lii manowaram, a panunga mana. Mala ne bama pakakwe ne tole kama o Ama. Na talu e bama pakakwe, mele pakakwe. Mono manda mangondali na we bama pakakwe ne tole. Ne lii manowaramu, ne lodo pakananuma, a palolo manggawe. Ne bama pakakwe ne tole kama, nggaina nggu kamangondali na we. Kanda mandeka kaina rapa, kanda mandeka kawina kalonga, bama pawili ngge, bama pangeda ngge, ne nda mangondali na. Tuba tou douma, nyacawe tuba na ata wadeka, panggelara dengana we sangadi. Ama ma ane sorga dana, ne lii manowaram. Nggaina nggu ka taiki ma ata dana ma iya mbu ata iya mbu ata. Kama poisi Ama, bama pakakwe ne tilu tole kama, mono kama reka dekrage bama pakakwe ne tole kama. Ama ma ane sorga dana, uwa opi madi ngarakua na sala bokala ma Ama. Oro ngarana ana manimu, Yesu Kristo. Bama papene ngge sambayang. Amin. Ole dadinggu, duka kina lina Murida parenge nda ne lodo, da bulakangge, like we, subscribe we, mono baparatu ngge bara ole dadi nda wadeka. Ne bata talarangge, bata paratu ngge, ole kai barna we bata talarangge ne lina Murida. Maringina.